Сыктывкарысь Богдана Нутрихина вермис «Мама-предприниматель» федеральнӧй программалӧн регионса тшупӧдын. И «Наше будущее» фондсянь босьтіс бизнес котыртӧм вылӧ 100 сюрс шайт. Бизнес-ань зільӧ чай дасьтӧмын. Если честно, я заплакала от счастья, потому что не верила до конца, что такое может быть, что вообще такое может быть. Менам синва петіс. Эг чайт, мый верма, ӧд менам уна конкурент. И кор гӧгӧрвои, мый нимӧс шуӧны бӧръяӧн, сэки гӧлӧс вошис: верми. Ме шуда, уна тӧдӧмлун босьті. Вит лун комын ань пырӧдчисны тренингъясӧ. Уджтассӧ олӧмӧ пӧртӧны «Ичӧт да шӧр предпринимательство» нацпроект подулын. Котыртысьыс «Мой бизнес». Тайӧ Россияса экономика сӧвмӧдан министерстволӧн аслыспӧлӧс водзмӧстчӧм. А пырӧдчыны сэтчӧ вермас быд окотитысь мам, кодлӧн эм тыр арлыдтӧма челядь. Ксения Дубровина аслас мастерскӧйын дасьтӧ сӧстӧм паннояс нитш да пуысь. Почему такой мягкий? За счет чего? За счет стабилизации глицерином и пищевым красителем. Сійӧ татшӧм небыд, мыйла мавтӧма сёян красительӧн. Небыдӧн лоас 12 во. Тані оз чукӧрмы бус, гут-гаг, аллергия оз ло. Бӧрйыны вермысьясӧс эз вӧв кокни. Став уджтасыс аслыспӧлӧс, и бизнес сикас позис нимӧдны быдсямаӧс. Ме кӧсйи волыны, видзӧдлыны, кыдзи олӧны мукӧд мамъясыс, мыйӧн найӧ олӧны, кытчӧ кӧсйӧны мунны или мый вӧчӧны. И, ну, видзӧдлыны, кыдзи олӧны мамъясыс. Ме локті и зэв уна выльтор аслым босьті, уна видзӧдласъяс вежсисны менам олӧм вылас. И ӧні колӧ мунны гортӧ и ставсӧ лӧсьыда тэчны, тшупӧд вӧчны мыйкӧ, лӧсьыда тэчны ставсӧ, мый ми тӧдмалім. Предпринимательство для Минэка — это очень важно. Но самое важное, наверное, для нас в жизни — это все-таки мамы. Ас вылӧ уджалӧмыд экономика министерстволы зэв колана, но медшӧрыс олӧмын мамъяс. Став тайӧ сьӧлӧм кылӧмыс, уджавны окотитӧмыс. И мамъяс сы кӧсйӧны медводдзыд семья. Меным окота, мед ас вылӧ уджалысь мамыс вӧлі унджык. Татшӧм программа Комиын нуӧдісны мӧдысь.